Chaiwon lai phi ma? Uni u ma him bai kari phi em mo? Neiwon chong kari phi? Chaiwon lai phi? To uni u ma him bai kari phi em mo? Neiwon chong kari phi ma? Na Yaw Warin. Chaiwon lai phi? Na Yaw Thme. Neiwon chnong phi ma? Chnong na Tina Kong Ong. To him bai kari u uni u ma driver phi mo em mo ne? Em. Neiwon yow wan phi kong? Na wan thoh skur ki khynnah. Chaiwon lai phi katæ? Atæ de u lai liwan ne. Chaiwon sa phi? Sa i sare sa sim. Tæ chemi o ni u ma yo yo sa luti. Tæ det me tæ nuan tæ khut i o sa tæ chong i ka kari yong o. Kamu da kular u, o da ong tæ da yo i chong le. Neiwon i wan phi ma? Na Triang Riang ma wan kre. Chaiwon i lai phi katæ? Wan lai sa Yaw. Lai sa Yaw sa Jwai. Tæ hi jing to ni ka sngi him bai kari u uni u ma phi mo em mo? Em, him bai kari u, kit free u i ne. Neiwon wan phi? Ni Kim Sniang. Chaiwon lai phi katæ? Atæ lai chwe im tu sa. To uni u ma driver him bai kari u phi ne mo em mo? Mem him i kamwa kular u ong 5 tarik him bai kari u tæ mem him i sa. Neiwon chnong phi kong? Na Lom Nakiat ma. Neiwon wan phi? Wan ya u lai cha hospital. Wa em ka khon no ku wa thiah ka chu chi tæ tæ u lai chi tæ se. I khublei yow ni ma driver wa kit burom e pli nga. Tæ thaw bo i bai kari da yoh thied kwai thied, roh ka chi phaw ar phaw le da yoh ka u kwai. Khublei chibun ma wa da kit sñiaw ba bi na panaler do wa tyndur. Kwah i khublei yow ma Ker wa da kit bru ni ka sngi de kit free. Nga le da yoh u chong kari u kata. Hata mi na Yaw Mawsiang u lai cha do cha Myntdu. Khublei chibun ma Ker ya ki kam u bha u le phi ne ya. Han la hei step em yoh u cha mo phi. Nga la por wa lai cha Yaw ta chong da taxi, ta mem yoh u cha mo ma Ker. Hei ni por than ha ni nga jan mit yoh ma Ker tu. Ta khut u nga. Ta mana pai phi ya. Da o. Tæ ki, ini kam u bha, kamwa kam u bha wa le sbun phi, nam tai wa kwah tu le, da kmen sñiaw bha. Wa da yarap phi bun ki bru ki ya kit phi ni ki sngi kamwa da yoh i burom nga tane da. Phi wa ki kam ki u bha yong phi u nang yai teng ji, ni ki wi por, chang wi por. Yow Blai kyrkhu kyrdoh i phi, man ki man khan phi. Blai chibun ma Ker.